ཨ་བོ་ནི་ཁ་ལ་འདྲེད་ནི་མ་ན་པ་ད་མ་ཁ་ལ་མེན་མེན་འགྲོ་ཟེར་འདུག་ཡ། ད་དང་པོ་ཡང་ཟུག་སོང་པ་སང་ན། གཉིས་པའི་ནང་ཨོ་ལེ་ཟ་ཡག་ས་ཡི་དུས་ཡག་ལེ་ཡ་ལེ། ད་གཉིས་པའི་ནང་ང་ཏི་ང་ཞེ་འགྲུབ་ཡིན་སི་སྔན་ནི་སིར་ཀ་ཨ་པི་མེ་མེ་ཀུན་ནི་སྤེ་ར་ཡོང་འདུག་པ་ལེ་ཞལ་ཏ། དེ་ཁ་ཕོ་ལོང་ང་སླེབས་པ་ཁ་བཏང་ནོག་ཕ་ལ་རིང་མོ་མཚན་ཉིན་ཉབ་སུ་ཁ་བཏང་ནོག་ཉན་ཅོག་ན་ལ་ལོག་པ་ཁ་བཏང་ནོག་གཉིས་པའི་ནང་གཉིས་པ་ནང་དང་པོ་ནང་དང་པོའི་ དང་པོའི་མཇུག་གཉིས་པའི་མགོ་ཁ་བཏང་ནོག་དེ་ནི་བོད་ཟླ་བ་དང་པོའི་མཇུག་ཡ་ལེ། གཉིས་པའི་མགོ་ཁ་བཏང་ནོག་ཟེར་ནོག་ཡ་ལེ། འདི་ཁ་བཏང་ཆ་སི་དུས་ཡིན་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ག་པུག་ནི་བཏང་ན་བྲིས་མིན་པ་ལེ། ད་འོ་དོ་རྗེས་པ་ས་ན་ང་ས་མ་བཏང་ཆ་ཞིག་ན་ས་མ་ཁོང་ཚོ་པ་ཀ་མང་ཉུང་བཏང་ཆེན། བཏང་བཏང་ཆེན། མང་ཉུང་བཏང་ཆེན། དེ་ནང་ཚིར་ཅིག་ཡོང་ཆེན་ལ་པ་རི་ཡ་ཁ་བཏང་ཆ་ཞིག་ཏུར་ཞིག་ཚིར་ཅིག་དེ་ནས་ང་དེའང་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཞུས་ཙམ་པ་ལེ། ཨ་རི་དུ་བ། བྲག་ཅིག་གོ་ཡིག་མིག་ཏོ་ཞིག་ད་དེ་ག་ན་དེ་ག་ལག་པ་ཡ་སྤ་ཚོགས་ལ་ཉི་མ་སྐྱོད་དེ་ནོ་བ་ཡང་ཡི་ཟ་ཡོ་ཡོ་མ་ཚོགས་ལ་མེད་ན་ཡ་སྤ་ཚོགས་ལ་དེ་ལ་ནི་ཐག་པ་རྡོ་ཙམ་ཅིག་ཐིལ་ལ་སྐྱོད་ཉི་མ་སྐྱོད་དེ་ནོ་ལག་པ་ཡ་སྤ་ཚོགས་ལ། འོ་དོ་ན་དེ་ཡོ་བ་ཀོང་ཉག་ཅིག་ཀྱ་རྡོ་ཚུགས་པ་ལྷེབ་ལྷེབ་པ་ཁ། མང་ཉུང་ཅིག་བཏང་བཏང་ཆེན་ཟེར་ཡ་ལེ། དེ་ནི་ང་ཡང་དང་ཡུ་ཊུབ་པར་ཅིག་ཡོད་པ་ཨག་བར་ཁན་ཟེར་ཁན་ཅིག་ཡ་ལེ། རང་ཡུལ་ཐ་སྒམ་ལོ་ཅིག་ཟེར་པ་ཁོང་བརྗེད་ཆགས་མིང་པོ་ང་ཁོང་ཅིག་དང་ང་ཕོན་ཅིག་བཏང་སི་དྲིས་མིན་པ། ངེ་ཞེ་སང་གོ་དེ་ནི་ཐ་སྒམ་ཟེར་ས་ལ་དེ་ནི་ང་ཟུ་སྔན་མ་ཁ་ཙམ་ཞིག་བཏང་དང་དེ་ཙམ་ཞིག་བཏང་ཟེར་བ་དང་ཁ་བཏང་ཆ་ཁོང་མོལ་རག་ཨ་ཟུག་ཆོས་སི་ཟུག་ཡིན་ལོ། དེ་མཇུག་པོ་ཚུགས་པ་ཁ་བཏང་ཆ་སི་ཨ་ཟུག་ཡོང་ཆེན་ལོ་ཡ་ཚིར་པོ་ཁོ་རང་ དེ་ལོ་ཏོ་མེ་ནོག་ད་དེ་སྔན་མའི་ལོ་ཏོ་ཡ་ཚིར་མེ་ནོག་སྔན་མའི་ཨ་པི་མེ་མེ་ཟེར་ཁ་ནང་བཞིན་ཁོང་དེ་ཁ་བཏང་ཆ་སི་ཀྲེམ་ཡོད་ཟེར་འདུག་ཡ་ལེ་དང་ཁོང་མོལ་ཆེ་ལ། དེ་ནས་ཁོང་ཡུ་ཊུབ་པར་ཁོང་ང་ཕོན་བཏང་ཅིག་མི་རྗེ་ཡུལ་ལ་ཁ་སྔན་མ་ཙམ་ཞིག་དག་ས་ཙམ་ཞིག་བཏང་དག་ས་མ་ན་ཁ་ཆོ་པ་ཆོ་ཚོང་སི་མི་རུག་ལོ། ད་ཡི་ཐོ་རེ་ཞག་ཁ་ཅིག་ན་མ་ན་ཞིང་སྔོ་ཆ་སོག་འདུག་ད་ཞིང་པོ་ སྔོ་སི་ན་ཁ་བཏང་སི་ན་ཅང་ང་པ་ཏེག་ན་སོང་ཟེར་ཙང་ཁོང་མོལ་རག་ཡ་ལེ། དེ་ནས་དག་ས་རིག་གི་ང་འོ་དོ་ཚོ་ལ་ཡུ་རིག་ཉན་ཐོང་ཞིག་ཉེ་ཞག་གཟིགས་བུ་ལ་འོ་དེ་ཕི་ཉམ་པོ་ཉམ་པོ་ཕུལ་བཏང་ཉེ་རེ་དེ་ནས་ང་ད་ཙ་པིག་ཤིང་སི་ན་ཡང་ཡུ་རིག་གྱོན་ནས་ཉེ་ཞག་དེ་ཚུགས་པ་ང་ནི་ང་ལ་རག་ད་འཇུ་ལེ།